Ñuka shutimi kapan Narciso Conejo. Kuna pachapi kapanchik kay tullpa rikuchipi. Imashna punta taytakuna tullpa muyundi tiyarishpa rimarin karian imapash llakikuna, imapash allikuna pasashkakunata rimarinkapak. Kay pachapimi shamupashka shina rimarishpa tiyanakunkapa mama. Ñukami kapani Rocío Cachimuel, presidenta de la Chijallta FICI. Ñukami kapani Julio Saransig, arquitecto de la Universidad Amawtay Wasi. Ñukami kapani Ayawilka Cachimuel, kay San Juan Capillamanta ayllu kapani. Tukuylla Abya Yalapimi tiyapan tawka kuskakuna, shina larkakuna, pakchakuna, maypi kay raymikunapika tutakuna ima armankapa ripanchik shuk hatun samayta chaskinkapa. Shinami kay Otavalo llaktapika tiyapan shuk hatun kuri kancha San Juan Capilla nishka. Kay pachapi rimakripanchik ñukanchik mashikunawan imami kay kuri kancha kapan ñukanchikpa yuyaypi. Kay hatun raymikunapika, especialmente Inti Raymipika charinchikmi ñukanchik ninchik nachu pushtukunata tantanakushpa, chaypi tushushpa, tunukunatapish rikuchishpa yalinkapak. Chay punllutami kan San Juan Capilla. Kunanpika ña shuk shutiwan rikunakunchik, kuri kancha. Ashtawanpachakari kay kuri kanchaka kanmari ñukanchik punta taytakuna ashtawan ima shutikunatata chay espaciokunaka charishkata ashtawan rikuchishpa y shinchiyachishpa katinkapakmi kay. En realidad son los Inti Killa Watanas. ¿Qué quiere decir el Inti Killa Watana o el kuri kancha? Está relacionado netamente con los dos astros, el sol y la luna. Y bajo ese concepto es como hemos trabajado con la comuna de San Juan Capilla. Kay pachakunapi, nachu, kay kuri kanchataka mushukyachishka uyaripan, mana riksipanichu, kay punllakuna tushunkapapash rinami kapanka. Chayka shinapash kay mushukyachishka hawa rimapashunchik, imashnata kay mushukyachina yuyayka kallarimun. Siempre estamos atrás aprendiendo del diálogo de saberes de nuestros abuelos que nos transmitían a través de la forma de conmemorar justamente una fiesta dedicada al sol. En esto los pueblos hemos manifestado a través de lo largo, hemos tenido una resistencia justamente con el pensamiento occidental, en donde bajo la teología del pensamiento judeocristiano ha sufrido una mutación, y es por eso que el Inti Raymi se llamó San Juan para el caso nuestro, para otras comunidades ha sido San Pedro. Y es así que nosotros hemos estado vivenciando, hemos estado resistiendo, manteniendo las tradiciones sincretizadas detrás de la iconografía católica cristiana. Kay kuri kanchata nachu mushukyachipasha, chayka ima horata kallariparka, ima yuyaykunawanta rurashka kaparka. Chay yuyayta paskarkanchik ñukanchik llaktapi, ashakuta mashikunawan rimarishpa, y shuk mas mashikunawanpash ashtawan tantanakurkanchik, y kay mutsurikunataka makipurarishpa, llaktamanta yashpa y llaktaman imatapash shinashunchik nishpa shayarirkanchik. Rikupankichik, ishkay watapi shamushkanchik, sukta killata parlarkanchik kay diseñokuna tukuy planificashpa, pero shinapash na chaylla kashkachu, nachu. Kaykutaka ña rikuchishpa sakipanchik kay watapa, ña mushuk wasikushna rikurin, nachu. Kay ruray, nachu, kay mushukyachi imashnata willachiparkankichik comunakunaman, comuna ayllukunaman willapariankichikmi, nachu. Sukta killapi nipashkapika tukuyllata convidarkanchik y tukuylla yachakkunawan tantanakurkanchik. Ashataka llaktakunamanpash purirkanchik, nachu, ñukanchikpa yuyaykuta kimichishunchik, wiñachishunchik nikpi. Autoridad taytakunapash punkuta paskarka, nachu, allitami yuyanakunkichik nishpa. Tukuylla tayta mamakuna, yachakkuna, wakin cabildokunapash makipurarishkami shamushkanchik. Chayka chaykunatami kunan pachakunapika, o sea, ña rikunchik, nachu, ñukanchik ñawiwan ña rikunchik que capilla ña shuk mushuk kuska kan. Kay ruraypaka, nachu, kay municipio pushakkunawanpashmi makipuraripariankichik, chayka imapash rimarikuna tiyariankami, nachu, chayka tukuyllachu paktariparka, imashnata kaparka. Bueno, ahí fue un trabajo que tuvimos que hacer desde las bases, justamente la comunidad de San Juan Capilla, yo también soy miembro, soy de San Juan Alto, y lo que hicimos es una minga de saberes. Y ahí hemos hecho la conformación de equipos académicos con el equipo de la comunidad. Y aparte un equipo multidisciplinario que tenía que ver con todos los taitas sabios, los yachak, que nos acompañaron, y así como también las autoridades. Entonces, por eso siempre pedíamos de que en toda gestión que se haga tiene que estar, en este caso, el movimiento indígena al cual nosotros todos los runas pertenecemos, y en este caso era la FICI. Imashata kay nachu kunanpika ña mushuyachishka, ña alliku kapanka nachu? Chayka imashata kay ñukanchik comunataka, imashata kay runa kawsaypi nishpa ashtawanpachaka, imashata shinchiyachin? Kay San Juan Capillaka ninchik nachu, ñukanchik punta taytakunallata ña chaypi tushushpa, chaypi ña tuparishpa, ayllupurakuna, llaktapurakuna yalishpa shamushka kan. Chay espacioka ña ñukanchikpaka como territorio nishpaka de posesión ancestral shamushka kanchik. Chayka ñukanchikka maymantami kay administración, uso y administraciontaka ñukanchik ayllu llaktakunami charina kanchik nishpami ñukanchikka planteanakushkanchik. Es importante considerar justamente sobre esto de nuestros espacios que por ancestralidad siempre han sido nuestros de una manera, desde nuestra visión que le decimos de ayllukunas. Analizando el territorio topográficamente, todo Otavalo era un ciénego que era apto para la productividad porque estaba destinado justamente a la agricultura. Nuestro ordenamiento decía: debe estar en las partes altas y la parte de la agricultura debe estar en las partes en donde los nutrientes bajan. Entonces, en ese sentido, ahí se entiende que Otavalo en realidad era un sitio productivo y lo rodeaban Cotama, San Juan Alto, Rey Loma y todo el contexto alrededor que va circunscribiendo la crianza del agua. Y por eso seguramente los españoles cuando llegaron acá dijeron: aquí tenemos que poner a San Juan porque es la trascendencia con el agua. Y el agua en la iconografía cristiana representa eso y trataron de cambiar el nombre que persistió, bueno, unos 500 años. Pero detrás de eso hemos recuperado con los jóvenes y por generaciones de nuestros abuelos esto de las vivencias y de cómo ha persistido esto de la territorialidad. Lamentablemente los pueblos quichuas a lo largo de toda la Sierra Central hemos perdido los espacios. Kunan obrata shinashpa ña municipio entrega, pero paykunaka obrata shinashkamantalla ña kayka ñukanchikmi administraciontaka charishun nishpa nikpimi ñukanchikmantaka runakunaka nishpa nishkanchik. Na shinachu kan. Kaypika ñukanchik punta yayakunamantapacha shamushkanchik ocupashpa, siempre tiyakushka, claro que a nivel de infraestructura na yapa rikurishka kan, pero chayka ñukanchikpaka siempre mari kashka kan, y chaymanta kunanpika ninakushkanchik, inclusive ñukanchik runakunaka ñamari hatun leypi ninchik nachu, ña tiyakun derechos colectivos ninchik. Chaypi rikushpamari ñukanchik runakunataka ashtaka derechokunata garantizan. Primero el derecho a la identidad, derecho a la organización, pero shinapash importante kan shuk derecho. De shuk derechota garantizan ninmi, garantizar el reconocimiento de las tierras y territorios ancestrales nin. Chaymari importante kan kay kunan rato kay Curicancha San Juan Capillata rimanakushpaka autoridadkunaka chaytami rikuna kan. Territorios ancestraleska chayka ñukanchikpamari kan. Pero shinapash municipioka kunanpika ashakuta o shuk ordenanzata llukshikun nikun, a ver, tukuyllami espacio público nishpa, ñankuna, plazakuna, estadiokuna. Si chay ordenanzata shina llukchikpika, kay automáticamente kay Curicanchaka ña espacio públicoma tigran. Espacio públicoka imapata kan? Ña directamente kay municipiopa controlma yalikun. Ima raymiguta shinankapa, ima programata shinankapapash maymanta permisotara llukchina kanchik. Chayka, chaymantami ñukanchikka nishkanchik, kay espacioka kanmi, aparte de ser patrimonioka, kanmi un espacio comunitario, gulpi ayllu llaktakunapa nishpami ñukanchikka ninakushkanchik. Shinaka kay tullpamuyunti rimarikunata ña tukuchishpa rinakunkapa, shuk tukuchi yuyaykuta karawaychik. Lo que sí pedimos como parte de la comunidad de donde soy, por mis padres, de San Juan Alto, siempre hemos estado en mancomunidad con San Juan Bajo. Nosotros como comunidad que somos, lo que queremos es de que este proyecto que se ha realizado en conjunto con los personeros del municipio sea justamente para los pueblos que siempre hemos estado administrando de alguna manera. Siempre hemos sido protagonistas, anfitriones, para que 22 comunidades alrededor de Otavalo estemos celebrando lo que es el Inti Raymi. Mañayta sakipanchik ñukanchik ñawpaman apak mashikunata. Imata shinankapa munashpapash maymanta runataka tapuna kapan. Ñukanchik, imasha nipashkanchik, ñukanchik mashikunawan kay ñukanchik kawsaypika ña leykunapash tiyan, y chaykunatapash riksishpa autoridadkunaka ñawpaman apana kan, imata apankapak kashpapash. Kay marco jurídicopi rikushpaka, leyes, políticas, ordenanzaska maymantami respetana kan kay derechos colectivoskunata ña leykunapi tiyakukta nishpa, ñukanchikmantaka tukuy espaciopi autoridadkunataka mañashpa shamunchik. Shina kay tullpamuyunti ashakuta wakin pachakukunata tantanakushpa rimanakushkamanta yupaychashpa sakipani. Shinami kay apak tantanakuymantapash shina kay rimarikunawan ñukanchikpa yuyaykunata, ñukanchikpa yachaykunatapash shinchiyachishpa shamunakupashkanchik.